Мен öncelik пен бу ерге бизди шакырганларга hepsine сав болсын, коьтересине сав болсын деп айтаман. Бизди дуьшингенлер, Туьркиеде şey эткенлер, биз де онларга şey болсын деп келдик, мисапир болып келдик. Биз бу ерде aynı аьдетлеримизди, aynı тоьрелеримизди devam ettirmeye шалысамыз. Бизим шоьйле балаларымыз ногайша соьйлейди. Уьйимизде, коьтеремиз уьйимизде ногайша соьйлеймиз. Оннан сонъра аталарымыздан коьргенимизди онларга айтып, текрар этип, айта-айта, кайта-кайта айтамыз. Олай болсын деп, онлар ман бирге олай яшап кетемиз. Коьйлеримиз бар Анкарада. 8-10 коьй бармыз. Hep бир-биримиз бен катнаймыз. Келип тойларымызда катнаймыз. Сабантой этемиз. Бир-биримиздинъ тойларында катнаймыз. Hep gene işte şeylerimizdi, тоьрелеримизди, аьнелеримизди яшатпага шалысамыз. Колымыздан келгенше. Оьзимиздинъ уьйренгенимизди кишкей балаларга уьйретемиз. Атым Зайыт Насыбалы. Романиядынъ Карамурат коьйинден келемен. Ногайлар шакырды, кайда болса бар-йок топлап нетип келеекмиз, ногай шакырган. Келгениме олай суьйинемен, ногайларды таптым бунда. Бек конак суьйген инсанлар, жанга, жуьрекке якын инсанлар, бавырдаслар. Сав болсынлар, мени аэропорттан алдылар, ерлештирдилер, кыдырттылар, буьтин Москвады гездим, ногайлардынъ халин коьрдим. Бизим у якта ногайлар азмыз, азмыз, амма бираз оьзимиз якын, оьзимиз кабыгымызда кавырыламыз дегендей, оьзимиз якынмыз, тойларымыз болады, суьннет тойларымыз, мевлитлеримиз, дженазе, тума куьнлери, не дейим, аьне, байрамларымыз болады. Кайда карасанъ, ногайдынъ аьдетлери hep ондай. Бизим Карамурат авылында якын 500 сенелик бир шейимиз бар, бир яшавымыз бар. Бизге коммунист заманда да бек илишмеди. Бизим, аьне, коммунистлер илишмеди ногайларга пек. Биз де татсызлык шыгармадык. Аьне, ишимизге карадык, суьннетимизди ясадык, тойымызды ясадык, байрамымызды, оразамызды туткан тутады. Айтаягым, тилимизди шалышмасак, барабар, истер Оланда, истер Норвеч, истер Алманияда, истер Туьркиеде, истер Русиеде ногайлар шалышмасак, бу тилди тутмага, о аьдетлерди тутмага шалышмасак, 50 сене тагы яшантымыз йок. Тилимиз кетти, затен ярысы кетти. Русияда яшаган ногайларым ман конышаман, зорланаман, тиллери русшага кашады. Туьркиеде яшаган ногай кардашларым ман конышканда, тиллери туьркшеге кашады. Менки билмеймен кайда кашады. Аьне, инсан оьзинкин коьрмес, башкасынынъ коьзинде шоькирди коьр, мен оьзинкин коьрмес. Мен де ога усап оьзимкин коьрмеймен. Мен энъ темиз инсанман деп жуьремен. Аьне, багышланъыз, шашырсам, янъгышсам. Сога усап, дертимиз балабан, уьйкен дертимиз бар. Оьз-оьзимиз тилди яшатмасак, аьдетлерди яшатмасак, эмеклеримизди яшатмасак, башкасы бизге ажымас. Кимсе ажымас. Ногайдынъ досты ногайдыр. Башка йоктыр. Ногайдынъ баласыман. Сизлерге Венгриядан уьйкен салам. Биздинъ эки район кыпшак болып яшаймыз. Оькинишли болып, бизде тил мутылган. Сонынъ уьшин биз ата-бабалардынъ тилин сагынып, ногай шоьлге келемиз, ногай тилин эситпеге, ногайша соьйлемеге. Сол уьшин сиз биздинъ аьруьв тилимизди, ата-бабаларымыздынъ кадирли тилин саклап жуьринъиз. Кашан да умытпанъыз, сиз... Осы яслар, болашак, келешек биздинъ ясларда, сизлер сол тилди шашырап кеткен дуныя ногайлары уьшин сакламага керек. Биз Евпатория мезгитининъ кырында. Мине, бизим ногай яслар, Кырым яслар, ногайлар сизге, ногайларга, бир салам айтады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Кырымдан, ногайлардан эпсинъизге селям, иншалла. Келинъиз мусафирликке, мында да ногайлар чок. Кезлевде, Кефелерде, эр ерде ногайлар бар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, ногайлар. Биз Кырым татар ногайларымыз. Сизге балабан салам беремиз. Бизлерге келинъиз, Кырымга келинъиз. Бизлерни зиярет этинъиз. Биз де, иншалла, сизге барармыз. Меним исмим Айдер. Бу агам, исми Асан. Кай, Асан, сен? Келинъиз. Кырымдан балабан салам сизге, иншалла. Келинъиз, бирлик олайык, иншалла. Булен миллетимиздинъ ичинде, арамыздынъ ичинде, иншалла, дин дерслерин алып, булен бирлештирилип, аьдетлер, тиллер, иншалла. Мусафирликке балаларымыз келсин, иншалла. Эпсинъизге, ногайларга, иншалла, Дагестанлардан салам соьйлеп келинъиз. Мине, буьгуьн бу эки яс та ногай, мунда юредилер, ишлейдилер, иншалла. Салам, салам, сав болынъыз. Мине, биз Евпаторияда, бизим ясымыз, ногай ясымыз, Кырым ногай, мезгиттинъ имамы, Джума мешиттинъ. Мине, аьли сизге, ногайларга бир соьз айтаяк болады. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Аллахка хамд ве шуькирлер болсын, севгили Пайгамбаримизге салат ве селямлар болсын. Сизге, бизим буьтин ногайларга салам айтамыз. Биз Кырым ногайлар, альхамдулиллах, биз де мусылманмыз. Сизге балабан салам, иншалла. Бу джамиде биз шалысамыз. Хан джамиси 1552 сенесинде курылды. Оны бир Кырым хан, оны ады Девлет эди. О джамини курмага эмир этти. Ве биз, Аллахка шуькир, бу джамиде шалысамыз. Буьтин Кырым татарлар, ногайлар ве башкалар мунда намазларын этелер, оразаны тутамыз. Аллахка шуькир, биз суннитмиз. Суннитлерден ве Аллахка инанамыз. Аллах субханаху ва таала, о бу дуныяны яратты ве биз ога мухтаджмыз. Биз тек ога ибадет кетиремиз. Ве Аллах, ислам алимлери айткандай, Аллах ерсиз, мекансыз, тарафсыз. Аллах, русша айталар, без образа, без места, без направления деп. Ве биз ойле, ве буьтин мусылманлар ойле. Кадар ногай барды Добруджада? Сонъгы шийде, сайым, сайымда 36-40 дживарында бин ногай татарлары бар. О, машалла. Бунлар да биле ме, биз ногаймыз деп айта ма эпси? Аны бу ерде бу янъылышлык бар. Кимси айтады, ногайман дейди. Кимси, Кырымнан келме сойлары, мен кырымман дейди. Май, сен Кырымнан келме ногай татарыман деп айтув, мен кырымман деп. Кырым деген татар йок деп о кадар айтаман. Кайерде болса, аьр вакыт мен ногай татарман деп айтынъыз деймен. Аны оны анъламайдылар коьбиси. Бизде булай ногайлардынъ боьлмелери бар иште. Джетсан, Джомбойлык, не, сизде де барма олай? Аьлбет. Мунда да бар. Джетсан да бар, Джетишкул да бар, шийлер, Шонъгарлар бар. Эпси бу келмеси не, эр шийден, эвелки бизим татарлар калай олтырганлар, авыл-авыл айыры. Бу авыл кайсыларкы? Бу авыл Джетсанларкы деген. Бу авыл Джетишкулларкы деген. Аны оннан калма бу. Карамурат кайсы? Билесиз? Карамуратта Джетсан бар. Джетсан бар. Аны оннан сора о авылдынъ шийсинде сора шийин бар, сен кимлерден дейди. Мен Шавкайлардан дейди. Сен кимлерден дейди. Джамбулатлардан дейди. Сен кимлерден дейди. Асанлардан дейди. Аны о бир авыл курган. Анъладым. Уьш боьлге бар келген сойлары. Казан ногайлары бар. Анатолиядан келген ногай татарлары бар. Бир де Кырымдан келген ногай татарлары бар. Сиз. Доброжа халкы Казан татарлары, ногайлары, бир де Кырым ногайларыдыр. Экеви карысык, бак, бу ерде. Доброжа. Бизим бу турган Романияда бу турган топыракты былай коьз алдына бир харта киби туьсинсек, Дуьгуьнджи деген коьй бар. Дуьгуьнджи, Пазарлы. Ондан Туна бетин 90%-ы Казан ногайлары. Бу сынырдан ашага, Булгаристанга шек, Пазарджыкка шек Кырым ногайлары, Кырымдан келген ногай татарлары шийдир. Кай кадар ногай бар Доброжада? Шимдилик ногайлардан сайысы 46 бинъге якын бар. О, машалла, коьп экен. Бар. Коьп сав бол, акай. Сиз де сав болынъыз. Аьр бир ырувдынъ оьзининъ тамгасы бар. Сонынъ уьшин, мине, бизим оьлкелерде коьп сынтаслар бар, туьрли-туьрли тамгалар ман. Ол энди баьри де бизди коьрсетеди. Мине мынавы найман, мине бу кыпшак, мине бу, не деп, канълы деп, суьйтип коьрсетеди. Ама мине бу тамга, мине бу тамга бизди баьримизди де бирлестиреди. Бу бизим халкымызга ат берген ханнынъ тамгасы, ногай тамгасы. Сол Ногайдынъ тамгасы бизим баьримизди де бирлестиреди. Биз тамга ман юретаган халк, бизде аьр биримизде тамгамыз бар, аьр биримизде. Ама баьримизге де ортак тамга — мине бу тамга. Сонынъ уьшин мунынъ маьнеси бек теренъ деп ойлайман. Что для вас значит словосочетание «ногайский мир»? Бисмилляхир-рахманир-рахим. Это очень интересный вопрос, потому как мы, астраханские ногаи, это не только астраханские ногаи. Ногайские степи — это от Дуная до Урала. И всё это было ногайские степи. Сегодня никто не претендует, чтобы вернуть какие-то там земли или территории. Нет, абсолютно нет. Просто мы должны знать свою историю, откуда мы произошли, кто мы такие, в конце концов. Всё-таки же мусульмане должны до семи колен поминать, и не только поминать, а знать. Вот мир, ногайцы — это очень был сложный мир, и пространство географическое, где они пребывали. И на сегодня мы откуда-то не пришли. Мы живём у себя дома, на землях своих предков, дедов, которые в Хазарии проживали также. Это хазарское государство было. И с 737 года, альхамдулилля, мы мусульмане. Наши деды нам вот до сегодняшнего дня довели этот ислам, который сегодня мы бережём как зеницу ока, потому как извне много желающих на этой территории бесчинствовать, но мы этого, наверное, не должны допускать. Так что ногай, как Путин в своё время сказал, русский этот как старый кувшин: потрёшь, там появится татарин. Не татарин появится, ногай появится. Вот я думаю так. Сав болынъыз. Аман болынъ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Осы шаңыраққа енді Асан Қайғы. Негізі Асан Қайғы осы маңайда жасаған. Мынау бұрын осы жер Ноғайлы ұлысы деп аталған. Асан Қайғы, Шалкиіз, Доспамбет — Ноғайлы ұлысының жыраулары. Осы жерде жасаған Асан Қайғы. Сол Асан, Қазтуған — барлығы. Сонда Асан Қайғының батасын берейін, осы өз елінде, өзінің туған жерінде Асан Қайғының батасын берейін. Әз Жәнібек ханның Хаштарханда ол кісі кеңесшісі болған, Асан Қайғы. Еділ бол да, Жайық бол, ешкіммен ұрыспа. Жолдасыңа жау тисе, жаныңды аяп тұрыспа. Ердің құны болса да, алдыңа келіп қалған соң, аса кеш те қоя бер, бұрынғыны қуыспа. Ақың болса біреуде, айыбын тап та ала бер, ерегісіп ұрыспа. Сенікі жөн болса да, атың шықпас дұрысқа. Мінезі жаман адамға енді қайтып жуыспа. Жақын көрер досыңмен жалған айтып суыспа. Өлетұғын тай үшін, көшетұғын сай үшін, желке терің құрысып, әркіммен ұрыспа. Ашу — дұшпан, артынан түсіп кетсең қайтесің түбі терең қуысқа? Атадан алтау тудым деп, асқынып жауап айтпаңыз. Алғаным асыл ару деп, күн шығарып жатпаңыз. Атамның малы көп-ті деп, атты басқа тартпаңыз. Есеніңде, тіріңде бір болыңыз бәріңіз. Ақиретке барғанда, Хақ қасында тұрғанда, Қызырдың өзі болғай жарыңыз. Аллаху акбар, аумин. Selamünaleyküm, аявлы ногайлар, ногай халкым. Мен Ногай дернектинъ генерал секретари Сары Йылмаз. Мен оьзим Анкарада яшайман. Анкарада Этимесгут беледиесинде шалысаман, исшимен. Бурадан буьтин ногайларга уьйкен селам айтаман. Мунда биз келдик Русия куьлтуьр эвине. Мунда ногайлардынъ танытымы ясалады, фильм ясалды. Алла разы болсын. Мунда коьрсетилген ногайлардынъ кайдай аьдетлери бар, нетедилер, кай ерде юредилер, о коьйлер кай ерде, Анкарада, авылда. Бизде, мен айтайым сизге, Анкара калада, шахарда, Шерефликочхисарда уьш авыл бар. Коьй дийормыз, коьй, авыл бар. Онда ногайлар коьп яшайды о ерде. Онда бувдай, арпа эгедилер, хайваншылык ясайдылар, кой саклайдылар, малга карайдылар, мал саклайдылар. Сонъ Анкарада коьп ногайлар бар. Конья Кулуда доьрт авыл, доьрт коьй бар. Оннан сонъ онлар да олай хайваншылык ясайдылар, кой саклайдылар, тарым, хайваншылык пан бир шей этедилер. Онлар да коьбиси де Анкарада калады, Конья калада да бар. Ама бизим яшайтаган ногайлар коьп Туьркиеде. 5 миллионга таман орталама ногай яшайтаган ногайларымыз бар. Аьдетлерини, куьлтуьрлерини бар заманда да этедилер. Биз ногай шайымыз бар, шай ишемиз, оьтпек бар, экмеклеримиз оьтпек. Онларды асамыз, ишемиз. Куьлтуьримиз, аьдетимизди яшатамыз. Ата-бабаларымыз бизим 1840, 1860-та Ногай элден, Кавказиядан, Русиядан келгенлер. Оннан себеп мунда биз курбан байрамларында курбан кесип, онларга беремиз. Оннан сонъ ярдым шей этемиз, коьмек этемиз бир-биревимизге. Рамазанда ас беремиз. Онларга кетип, бир-биревимизге кетип катнасамыз. Арув куллыклар этемиз, бир-биревимизге коьмек этемиз. Аьдетлеримизди балларымыз уьйренсинлер, онларга коьрсетемиз. Алла разы болсын. Мунда да уьйкен бир куллык эттинъиз. Бир шейлер эттинъиз. Коьп арув болды. Мен де ногайлар акында сизге айтаягым коьп бар таби, ама энди ногайларымыз бир шей болсын, баьрисине де селам айтаман. Аман-эсен калынъыз, сав болынъыз. Сулейману Ногаю посвящается и всем братьям, которые хотели бы сегодня быть с нами, но, альхамдулилля, по воле Аллаха не с нами. Говорят, ногаи снова делают набеги. Плачут русские, булгары, даже печенеги. Кто их предки были раньше, часто вспоминают и своим рассказом страшным ужас нагоняют. Нёсся по степи широкой, ветер обгоняя, и спешил всегда домой, пленных подгоняя. Стройный, смуглый и поджарый, праведный ногай, на скаку барана резал, рот не разевай. Оторвёт и ляжку сунет под своё седло. К вечеру кебаб готовый, вкусный у него. Спал в степи он на снегу, голый под конём, снизу войлок и попона тёплая на нём. Горы, реки и долины, нивы и леса, простиралась до Сибири крымская земля. Дань платили нашим предкам слуги 300 лет. Это был ислама век, золотой рассвет. Не добром богаты были деды и отцы, и не строили себе мощные дворцы. Был ислам у них в сердцах, чистый и иман, искренность, боязнь Аллаха, крепость мусульман. А сегодня мы в плену у слуги шайтана. Нация татарская от рождения пьяна. Драмтеатр наш известный полюбила вся страна, и актёрам нашим славным достаётся роль одна. Акъмесджит йигитлери или фахише. Тяжкий грех, клеймо позора носим мы в душе. Для чего сегодня мы землю возвращаем? Для чего мечети наши снова возрождаем? Нам пора определиться кое в чём, друзья. Знать, кому достанется крымская земля. Торопитесь, ведь ногаи делают набеги, плачут половцы, калмыки, даже печенеги. Землю предков отнимают крымские сыны. Это их земля, и этим лишь они сильны.